সব মানুষরে সতর্ক করা লাগবো, যাতে এমনুবিএস কটাই মিয়ার চিকিৎসা কেউ না লয়। বাবা, বাবা, তুমার জানে কিতা করের বা? ওগো, কিতা অইছে তুমার? কিতা অইছে? কিতা করের তুমার জানে? ইয়া আল্লাহ। ও আফজল, বাবা রে, ডাক্তারো লইয়া যাইতে অইবো। বাবা, দেখলায়নি কিতা অইছে তুমার? গুলামর ঘরর, গুলামর ঘরর, কিতা অত মোটা ইঞ্জেকশন অগু দিয়া বাবার অবস্থা খারাপ করিলিছে। ও বাবা, বাবা, গুলামর ঘরর গুলাম ডাক্তারর ঘরর ডাক্তার, কত বড় ইঞ্জেকশন অগু দিছে বাবার কম্বলো। ও আফজল, আফজল রে, ইনো বইয়া লাভ নাই রে পুত। আর তোর বাপরে লইয়া ডাক্তারো যাইতে আছে। বাবা রে, বাবা রে, ইনো বইয়া লাভ অইতো না। আমার বাবা ডাক্তারো যাইতে, ডাক্তার। তুমার চাচায় কিতা কররা রে? বাবা রে, তুমার চাচায় কিতা কররা? ওগো, চাচার কিতা অইছে? কটাই মিয়ার গেছে কুনু চিকিৎসা দেওয়াইছলায় না কিতা? অয় বা, ও তো বড় এগু ইঞ্জেকশন দিছে বাবার কম্বলো। অগু দিয়া বাবার তো দেখইন, বাবার অশান্তি আরম্ভ অই গেছে। ইস রে, ভুল চিকিৎসা। এই ভুল চিকিৎসা করিয়া এই এমনুবিএস কটাই মিয়ায় আস্তাটা গাঁও নষ্ট করিয়া থইছে। হায় হায় রে, কই যাইতাম। এখন কিতা করতাম রে বাবা? ও বাবা, আমারে কইয়া দেও। আমার জামাইরে চিকিৎসা কইরা দেখো, তাইন মাইরা থই রাখছইন। আমার জামাই এখন কিতা কররা? তাইন তো আগে পশুর ডাক্তার আছলা। অখন তাইন আমারে কইলা, আমি মাইনষর ডাক্তারি করি। আমি কইলাম, তারে একটা ইঞ্জেকশন দিলাউকা। এখন দেখো তুমার চাচায় কিতা কররা রে বাবা। আমার বাবা দে। আমার বাবার বাচ্চা নাই রে বাবা, তুই না। আইসা দে না নিয়ে করে মা ডিউটি দিয়া দেয় ভাই কিনে। আমার তো যে ডর করে। বাবা। দূর বেটা, আর পাগলামি মাতিস না। এই, তুমরারে কে কইছে? তুমরারে কে কইছে কটাই মিয়ার মতো একজন ভুয়া ডাক্তারর গেছে চিকিৎসা করাইতায়? অয়, অয়, দেখছো নি বা ফাহাদ ভাই? এই কটাই মিয়া আস্তাটা গাঁওর মানুষরে কিলাখান নষ্ট করের। কুনু দুশমনি আছিল নাকি আস্তা গাঁওর মানুষর লগে? ওরে ভাই, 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 দূরে ভাই, আমার বাবারে বাজারর ডাক্তারো নেওয়া লাগবো। বাবা, তুমার আব্বার ব্যবস্থা আমরা কররাম। অখন দেখি গাঁওর আর বাকি মানুষর কুন হালত করের। সর্বনাশ করি ফালাইছে। ও বা ফাহাদ ভাই, চলো। আর উপায় নাই, দাও। গাড়ি পাঠাই দাও। বাবা, বাবা। চল। বাবা, উঠ। আমার জানো কিতা করে? বাবা, ওগুলো আমার বাজার ডাক্তারর দোকানো আমি পেট মারি কাটি দিমু। আচ্ছা রে বাবা, আয়, আয়। আমার বাবার অবস্থা খারাপ। আয়, আয়, বাবা। এ বাবা। গাড়ি লই আয় রে, গাড়ি লই আয়। বাবা, আমি গাড়ি লই যাই না, বাবা। বাবা, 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 তুমার জানো কিতা করে? ওই যে, একটু পানি আগে আনো বাবার লাগি। পানি আনো, ঘরে যাও। ওই গো। এ বাবা। জানো কষ্ট লাগে নি? ও বাবা। আল্লাহ রে, বাবা। আল্লাহ, আল্লাহ, বেদনা। ও মাই। কোমর, কোমর তো আইজ মনে অয় আর তুলতে পারতাম না। ও আল্লাহ। পাকনা ডাক্তারে এমন ঘাতা দিলো। ও আল্লাহ, ও আল্লাহ। আল্লাহ, আল্লাহ, কোমর আর তুলতে পাররাম না। ও ভাই, ভাই রে। ও মারুফ, কিতা অইছে বেটা? বাবা রে বা, বেদনা। আইজ তো রে বা, কোমর উপরে দি উঠের না। ও আল্লাহ, ও মাই গো মাই। বাবা, বেদনা। বুঝলাম না। ও মারুফ, তোর কোমরো কিতা অইলো? তোর তো বেদনা এখান জানি বেটা। ও বেটা, কুনুখানো পড়ছত উড়ছত নি? না বা বাবা, পড়ছি উড়ছি না। অউ পাকনা ডাক্তারে কোমরো ইঞ্জেকশন দেওয়ার বাদ থাকি কোমর লইয়া আর উঠতাম পারি না। কোমরো খালি বেছেত বেছেত করে বা। আহ, বেদনা। দেখাতি, দেখাতি। ও মারুফ, আমি তোরে কতবার না করছি, কইছি, ই বেটা মাইনষর ডাক্তার নায়, ই বেটা গবাদি পশুর ডাক্তার। তুই পথর মাঝে ফুটি গেলে। ফুটিয়া আমারে বেকুল বানাইয়া তুই ইঞ্জেকশনটা দেওয়াইলে। বাবা রে বো, আমি কিতা জানছিলাম নি বা? আমি তো কই পাকনা ডাক্তার, অভিজ্ঞতা বেশি থাকবো। অউ কই একটা ইঞ্জেকশন দিলাই, অখন যে আমার কোমর পড়ি যিবো, আমি ইখান বুঝছিলাম নি? আহ, আমার কোমর তো আর মনে অয় তুলতে পারতাম না রে বো। আহ। ও মারুফ, তোরে তো রে বাবা কত জাতে বুঝাইলাম, তুই মানলে না। বেটায় আমরার চউখর সামনে রজব আলীর গাইরে ইঞ্জেকশন দিছিল, অউ গাই আর কোমর লইয়া খাড়াইতে পারছে না। আল্লাহ জানে, অউ গাইর ইঞ্জেকশন নি তোরে দিলাইছে। আল্লাহ, বাবা রে। ও মারুফ। অখন কিতা তে? বাবা, বাবা, ধরি। ও মারুফ, উঠ রে বাবা, একজরা তো চেষ্টা কর রে বাবা, লইয়া যাই মানে আসল ডাক্তারর গেছে তোরে। বাবা, কাম অইতো নায়, কাম অইতো নায়। আমার কোমর পড়ি গেছে। আহ, কোমরো কুনু কারেন্ট নাই রে বাবা। আহ, কোমর লইয়া আর উঠতে পারতাম না। গবাদি ডাক্তারে আমার পুয়ার লাইফ নষ্ট করি লাইছে রে। বাবা, বাবা, খেজাইও না, খেজাইও না। আহ, আর্থিং পান না, আর্থিং পান না। ও মারুফ রে। ও আমার বাবা, তোরে লইয়া কিতা করমু রে? বাবা রে বো, আমি মনে অয় আর কোমর লইয়া উপরে উঠতে পারতাম নায়। না রে পুত, না রে পুত, ই কথা কইস না বাবা। তোরে ডাক্তারো লইয়া যাইমু। একজরা তো ট্রাই কর, ট্রাই কর, আর বাবা দেখি শুরু পাইনি। কেউ নাইনি রে, কেউ নাইনি রে, একজন তো আর কেউ লাগে না। ও মারুফ, মারুফ, একজরা তো চেষ্টা কর। বাবা, বাবা। আরে, আমার পুয়ার কোমর পড়ি গেছে। মাই রে, উঠ রে। পারতাম না বাবা। ও আল্লাহ, ও আল্লাহ, বেদনা, ও আল্লাহ। হাদিসে হারাম লেখে অন্যে দেখিলে, সাবধানে থাকিও নারী পর্দার আড়ালে। হাদিসে হারাম লেখে অন্যে দেখিলে। ও কটাই ভাই। হ্যাঁ? খাড়াই যাও। ও, অসুখ অইছে, কাটতে লাগবো না নি? এই ভাত। এই রে মিয়া, ইতা কিতা মাতো পাগলামি মাত? ওহো, মাথা গরম করিও না। আমি কটাই মিয়া ডিগ্রি প্রাপ্ত আসামি, বুঝছো নি? এমনুবিএস ডাক্তার। এমনুবিএস? এর মানে কিতা বা? আরে ভাই, আমি আছলাম পশুর ডাক্তার। পশুর ডাক্তার থাকি যখন মানষর ডাক্তার অইছি না নি, তখন আমারে হাইকোর্টে তাইন এমবিবিএস না দিয়া এমনুবিএস ডাক্তার হিসাবে তাইন আমারে সার্টিফিকেট দিছে। ও মিয়া, ইতা কিতা শুরু করছো? আস্তা গাঁও যে ভুল চিকিৎসা কররায়, বুঝরায় নি কুনটা কিতা অইবো? কিতা বুঝতাম? আমার চিকিৎসা তো এক নম্বর। আমি আমার জীবনে যত গরু ছাগলরে ইঞ্জেকশন দিছি, একটাও মরছে না। আমি যে এক নম্বর ডাক্তার, তা আস্তা গাঁওর মানষে জানে। তুমার উপরে বিচার আইছে, তুমি গাঁওর মানুষরে মারার চেষ্টা কররায়। জি নহে, আমার চিকিৎসায় গাঁওর মানুষ মরতো কিতার লাগি? আমি এমনুবিএস ডাক্তার। তুমি গাঁওর মানুষরে মারার ধান্দা কররায়। ধান্দা লাগাইতাম কেনে? এরে হুনো, আমার ভুল চিকিৎসায় কুনু মানুষ মরতে দেখছো নি? ও বা, তুমি পাগল অইছো নি? মানুষরে চিকিৎসা করা সাধারণ জিনিস নি? ইতা চলে, মানষর চিকিৎসা আর আঁস মুরগর চিকিৎসা একু ধরিয়া নিতে পারে, সবউ জানদার। কটাই ভাই, মনে রাখো, আমি ইউনিয়নের চেয়ারম্যান, তুমার বিরুদ্ধে কঠোর ব্যবস্থা নিমু। আমজাদ মিয়া, আমি বুঝলাম না, আমার বিরুদ্ধে কিতা ব্যবস্থা নিতায়? আমি ডাক্তারি করলে তুমাতানর সমস্যাটা কুন জাগাত? তুমি কিতার ডাক্তার? দেখি তুমার সার্টিফিকেট দেখাও। হ্যাঁ, আমি জানি তো, তুমাতানর মতো মূর্খ মানুষ হকলে সার্টিফিকেট তুকাইবা, এর লাগি আমি লগে লইয়া আটি, বুঝছো নি? আমি যখন ডাক্তার হিসাবে বিএ পাস করছি, তখন পয়লাউ আমারে আতুড়া তুলিয়া দিছে, দিয়া কইছে, অটা অইলো তুমার সার্টিফিকেট। এর বাদে যখন আমি কলেজো যাই, তখন আমারে রেঞ্চ তুলিয়া দিয়া কইছে, দাঁতো কুনু সমস্যা অইলে টান। এর বাদে যখন আমি ভার্সিটিত যাই, তখন কিন্তু আমারে, গেলো কই, গেলো কই, গেলো কই, এই দেখো, এখান দিছে। কইছে, বেশি যেগিয়ে মাতবো, তুমি ভার্সিটির ছাত্র হিসাবে তুমি যে তাগুর জিভরা কাটতে পারবায়। অউ অইলো আমার সার্টিফিকেট। অউ তুমার সার্টিফিকেট? হ্যাঁ। তুমার মাথাত কিতা দুষে ধরছে নি? আমার মাথাত দুষ নাই, দুষ অইলো তুমাতানর, বুঝছো নি? আচ্ছা, বুঝবায় তুমি। যাই গিয়া নে। আচ্ছা, আচ্ছা, যাও, আমারে কিতা বুঝাইতায়? অত সার্টিফিকেট বাদে বুঝলাম, তুমাতানর গেছে আমার কুনু মূল্যায়ন নাই। ইতা মাতলাম, ইবায় যাইতাম না। ওই আমি মরি নাই, মরিতে পারি নাই।